Qarekem, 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 Qarekem. Assalamu aleykum, ajaǵa. Megaǵa barıw kerek edi, qansha boladı? Wa aleykum assalam. Minimalka ǵoy, 6000 boladı. 6000? A, nege? Brat, eki adamǵa ne? Eki adamǵa. Sol eki adam bolsań, 6000 boladı. Kórdiń be, jora? Bir tıyınlıq qádirim joq eken ǵoy, júr, kettik. Óship qalma, turıp beretin jorasań ǵoy, úyińde uyıqlap qoyayınsa, jora. Qádimde videonı kórmey. Jora, maǵan срочно kvartirań kilti kerek bolıp atır, jora. E, срочно kerek bolsa, Nursultan, jora, men seni heshteńe ayamayman ǵoy, ma, jora. Raxmet, jora. Rodnoymısań ǵoy, rodnoymısań ǵoy. Jora, maǵan срочно aqsha kerek bolıp atır. E, срочно kerek pe? Срочно aqsha kerek bolıp atır, brat. E, срочно kerek bolsa, Nursultan, bar, usı edi, ma, usı edi. Raxmet. Raxmet, jora. От души. Allo, mında úyge jaqınlap kiyatırman. Iltimas, срочно házirge qan kerek bolıp atır, jora. Qaytaraman ǵoy, jora. Родной, важно bolsa, sen ushın janımnan beremen ǵoy. Jora, bári нормально ma? Нормально, нормально. Heshteńe awırıp atqan joq pa, jora? Нормально, нормально. Raxmet, jora, bári zatıma turıp bergen ushın. Jora, bir штук sigaret berse? Nursultan, ózi bir штук temeki qaldı da. Хотя бы onı ózim shegeyin da, Nursultan. Jora, sonda hámme zatıma turıp berdiń. Какой-то bir záhár sigaretke qızǵandıń ba? Жмот, блядь. Ádil. Rasul, qalay, qalay, Qazıma? Qalay, qalay? Ádil, qalay, Qazıma? Ya, mashina turǵan eken, mashina kórip qaldı. Ne xabar, a? Ey, короче, bar ǵoy, mende конкретно bir xabar bar ǵoy. A, ne xabar? Keshe bir nede, нормальный bir qız benen tanıstım da. Qazaqstannıń qızı eken, Almatıda turadı. Qazaq qızı eken, kádimgidey qazaq bolıp kettim ǵoy, sonıń menen tanısıp bar ǵoy. Ya, ózi qazaq qızı maqtanıp qoyasań, durıs ta, men keshe Rossiyanıń qızı menen tanıstım, neshe kúnnen beri общение, сообщение, печенье, fotkaların jiberedi, jaqında keteyin dep atırman men da. Wa, qoymaysań sen, sol da, bizdi qoymaysań. Sen ne, Nursultan? Ya, men qız benen tanısa almayman ǵoy men. Qoyshı, sen be? Sen tanısıp qaldıń ba ne? Ya, tanısıwǵa tanıstım. Просто meni spamǵa, blokqa tıǵıp tasladı, sol ǵoy. Qoyshı, seni me? Awa. E, kim ol ózi spamǵa, blokqa tıǵıp taslaytın, sen qayaqtıń qızı menen tanıstıń sen? Sol Williamstan qaraqalpaq qızı ǵoy. Yaq, e? E, Ádil, Rasul, qaraqalpaqtıń qızları anaw-mınaw jigitlerge sına bermeydi eken, sol ǵoy. E, brat, e, brat, mınamanda ne bolıp atır? E, бля, jaqsı, бесплатный gazada berip atır. Onı очередь tursa, házir kelemen. Bol, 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 tezirek kele, tawsılıp qaladı. Házir, házir. Men keldim ǵoy. Keldiń be? Mınaw nesi? Brat, bildim, mut bolsa turıs sháne eten qıylı ǵoy. Вообще qanaǵat etpeytin doslarıńızdı belgileń.